الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. މިހާރު އަޅުން މިއުޅެނީ ދޫނިދޫ މިސްކިތު އިމާމަކަށް. އަޅުމެންނަށް ތައުލީމް ވަރަށް ނުލިބި ދިޔައީ ކުޑައިރުގަ ވެސް. އެންމެ ފުރަތަމަ މި ގުރުއާން ކުލާހަކުން ފަށަން ޖެހުނީ. ދެން އެދުރު ދާތަމެން ގެއިން އަނީސެއްތަ، ދުންސަފިއްތަ، އެ މިސް މީހުން އަޅުމެންނަށް ކިޔަވާ ދިނީ. އޭރު އަޅުގަނޑަށް މި ހަމައެކަނި ކިޔެވެނީ ގުރުއާން އެކަނި. ދެން މި ސްކޫލަށް ވައްދަން ގާތްގަނޑަކަށް 7 އަހަރު ވެގެން ލިސްޓަށް ވެސް އެރިކަމަށް އަޅުގަނޑަށް އެނގެނީ. އެއީ އަޅުން ހަނދާން ހުރޭ ލިސްޓުގަ ނަން އޮތް ހަނދާން. ދެން ސްކޫލުން އޭރު އެ ފުރުސަތު އެކަމަކު ލިބޭ ގޮތެއް ނުވެވި. ދެން ސްކޫލުން އޭރުގަ ވިދާޅުވަނީ އަޅުގަނޑާ އެކީގަ އިތުރު މީހަކު ހުންނަން ޖެހޭނެ ކިޔަވާ ނިމެންދެކަށް. އެހެންވީމަ އެވަރު މީހަކު ބެހެއްޓޭވަރުގެ ގާބިލްކަމެއް އަޅުމެންގެ އޭރު ނެތީމަ މި ކިޔެވުމުގެ ފުރުސަތު ނުލިބި ދިޔައީ. ދެން ބޮޑުވެގެން އެންމެ ފުރަތަމަ މާލެ އައިސް ހަމަ މި ރައްޓެހިންތަކަކާ އެކީގަ ހަންޏާމީދުއަށް ކުރި ދަތުރެއް. ދެން ހަންޏާމީދުއަށް ގޮއްސަ އެކޮޅުގަ އަޅުމެން މަޑުކޮށްލި. ދެން ތިބި ކުދިން ފުރައިން ދިޔަސް އަޅުމެން އަދި އެކޮޅުގަ ދުވަސްކޮޅަކު މަޑުކޮށްފަ އަންނަން ތިއްބާ ބޭސިކް އިންގްލިޝް ކޯހެއް އެކޮޅުގަ ހިންގި. ދެން އެ ކޯހުން ފުރުސަތު ލިބުނީ އެންމެ ފުރަތަމަ. އެއީ ކަންނޭނގެ ފުރަތަމަ އަސްލު ގުރުއާން ނޫން އެހެން އެއްޗެއްގެ ތައުލީމެއް ލިބުނު ފަހަރަކީ. ދެން އޭގެން މި ކޮންމެސް ވަރަކަށް އިނގިރޭސި އެނގޭވަރުވި، ކިޔާ އެއްޗިހި އެނގޭވަރު ގާތްގަނޑަކަށް ވި. މި ދެން އެފަހުން މާލެ އައިސް ޖަމިއްޔާއިން ހިންގި ކޮމްޕިއުޓާ ކޯހެއް، ބޭސިކް ކޮމްޕިއުޓާ ކޯހެއް. ދެން އޭރުވެސް މި ސޮފްޓްވެއާ 2010އިން 11 ހިސާބުގަ ލިބުނީއްސުރެ އަޅުގަނޑުވެސް އޭރު މި ފޯނެއް ހޯދައިގެން ސޮފްޓްވެއާ އަޅައިގެން އުޅެން. ދެން ގޭގަ ކޮމްޕިއުޓަރު ހުންނާތީވެގެން މި ގެ ކައިރީގަ އުޅޭ ރައްޓެހި ކުއްޖަކާ އެކީގަ އޭރު ކޮމްޕިއުޓާސް ކުޅެން. އެ ނެރޭޓާ އޭރު ކޮމްޕިއުޓަރުގަ އޭރުވެސް އިންނާނެ ހަމަ. ދެން ނެރޭޓާ ޖައްސައިގެން އޭރު ކޮމްޕިއުޓާ ކުޑަކޮށް ކުޅެވުން ދިޔަ. އެ ކޯހަށް އައިރުވެސް އަސްލު އަޅުމެންނަށް ކޮންމެސް ވަރަކަށް ކޮމްޕިއުޓާ އެނގޭ. މި ދެން އެއީ، އެ ކޯހުގެ ތެރެއިން މާލޭގަ އުޅެނިކޮށް ދެން ލިބުނީ ގާރީ ކޯހުން ފުރުސަތެއް. ގާރީ ކޯސް ލެވަލް އެކެއް، ދޭއް އަޅުން ހެދިން. ހަދާފަ ދެން ހުއްޓާ ގުރުއާނާ ބެހޭ މަރުކަޒުން ހިންގި އިމާމުން ތާޒާ ކުރުމުގެ ކޯހެއް. ދެން އެ ކޯހުން ފުރުސަތު ލިބުނު، އެއީ ލެވަލް އެކެއްގެ އެއްޗެއް. ދެން އޭގަވެސް އެފަހަރު އޭރު ބައިވެރިވެގެން އޭގެން މި ލިބުނު ސެޓްފިކެޓާ އެކީގަ ވަޒީފާއަށް އަސްލު ދިޔައީ. ދެން ވަޒީފާގަ ހުރެގެން ޑީޕީން އެމީހުން އޭރު ކުރިއަށް ގެންދާނެ އިމްތިހާނު ހަދައިގެން ލިބޭނެ މި ލެވަލް ތިނެއްގެ ސެޓްފިކެޓެއް އިމާމް. ދެން އެ އިމްތިހާނުގަ ބައިވެރިވެގެން ހަމަ މި އަލްހަމްދުލިއްލާހް އިރާދަކުރޭ ހަމަ ބައިވެރި ފުރަތަމަ އަހަރު ފާސްވެގެން އެ ސެޓްފިކެޓް ލިބުނު. އޭރު ދެން ލެވަލް ތިނެއް ހެދުނީމަ، އެ ދެން އޭރަށް ރަނގަޅު ކަމަށް ބަލައިން ހުރެފަ މި ކޮވިޑު ތެރޭގަ އޭރު ކޮވިޑުގެ ކުރިން ވެސް ސަރުކާރުން އިއުލާން ކުރަމުން ދިޔައީ މި ޑިގްރީ ފެންވަރަށް އިމާމުން ގެންދަން އުޅޭ ވާހަކަ. ދެން ދެން ފުރުސަތު ގެއްލިދާނެ ކަމަށް ބަލާފަ މި ކޮވިޑު ތެރޭގަ ލިބުނު އޮންލައިންކޮށް ލިބުނު ފުރުސަތަކާ އެކީގަ އެޑްވާންސް ސެޓްފިކެޓް ޔުނިވަރސިޓީން އަޅުމެން ހެދީ. އެއީ ދެން އަނިހެން އަސްލު ތައުލީމީ ގޮތުން ދެވުނު ހިސާބަކީ. މިތުރު ގުރުއާން ކުލާހުން އަސްލު ގާރީ ކޯސް އަޅުމެން ހެދީ. ދެން މި ޔުނިވަރސިޓީން އެޑްވާންސް ކޯސް ފުރިހަމަ ކުރެވޭވަރުވީ. އަނިހެން މި ތައުލީމެއް ނުއެއް ލިބޭ، ސްކޫލް ތައުލީމް އަސްލު އަޅުމެންނަކަށް ނުލިބޭ. ދެން އަނިހެން މި އޭގެ ކުރިން އިމާމުކަން ވެސް ކުރެވުނީ ވަރަށް މަދުން އަސްލު. މި އެއްފަހަރަކު މި ހަންޏާމީދުގަ އެހެން ޗުއްޓީގަ ހުރިއިރުގަ އެރަށުގަ ލިބުނު އިމާމުކަން ކޮށްލަން. އެ ނޫނީކާ އަނިހެން ހަމަ އެއްވެސް ވަޒީފާއެއް އަދައެއް ނުކުރަން. އަނިހެން އެވެސް ރަސްމީކޮށެއް ނޫން. ހަމަ އަނިހެން ކޮށްލަން ލިބުނީ ރައްޓެއްސަކު އެތާ ހުރީމަ. އެގޮތަށް ދެން ކުރެވުނު ކަމެއް އެވެސް އަސްލު. އެހެން ނޫނީ ހަމަ އަނިހެން އެއްވެސް ތަޖުރިބާއެއް ނެތިއޭ ބުނެވޭނެ ދޫނިދޫއަށް ދިޔައީ ވަޒީފާއަށް. އަސްލު ދުވާފަރުން މި ދޫނިދޫއަށް އަންނަން މި ވަރަށް މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހުނު. އޭރު ވާގޮތަކީ އެއްކަލަ އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އެކަނި ނޫޅެވޭނެ ބައެއް ކަމަށް އެންމެން ވެސް ގަބޫލު ކުރަނީ. ދެން ބައްޕަމެން ވެސް އަސްލުގަ އޭރުގެ ވިސްނުމަކީ މި އެކަނި ކިހިނެއް ހެއްޔޭ އުޅޭނީ މާލެއަށް ގޮސްގެން މާލޭގަ. ދެން ނުވަތަ އެހެން ރަށެއްގަ ވެސް ބައްޕަމެންނާ ދުރުގައެއް ނޫޅެވޭނެ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެ ފާހަގަ ކުރިން ހަންޏާ މީދޫއަށް ދަތުރަކު ދާންވެގެން އަސްލު ވަރަށް މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހުނު. މި ގާތްގަނޑަކަށް އެދުވަހު އެރޭ 8 ޖަހާއިރު ބޯޓު ފުރަންޏާމު ގާތްގަނޑަކަށް ހަވީރު 5 ޖަހާއިރު ކިރިޔާ އެޕްރޫވަލް ލިބުނީ އަނެއް މާލެ ދާން. ދެން މާލެ އައިގޮތަށް ދެން އަޅުގަނޑު ރަށަކަށް ނުއެއް ދަން. މި އެ ހިސާބުން ހަމަ މުޅިން މާލޭގަ މި އުޅެނީ. ދެން ހަމަ މި ވަޒީފާ ލިބުނީމަ ކަންނޭނގެ އަޅުގަނޑަށް ރަށަށް ދެވުނީ ވެސް. އަޅުގަނޑުމެންގެ އަނެއްހެން މި އެތާނގަ އުޅޭއިރަކު އެހާ ބޮޑު އަސްލު ދަތިކަމެއް ނެތް. މި ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅުވާނެ އަސްލު ވަރަށް ކުޑަކުޑަ ރަށެއްވީމަ އުޅެން ވެސް ވަރަށް ފަސޭހަވާނެ. ދެން މި އަސްލުގަ ހަގީގަތުގަ ބުނަންޏާމު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެއްކަލަ ދިރިއުޅުމުގަ ހުންނަ އުނދަގޫތައް ހުންނަނީ. ދެން މިސާލަކަށް މާލެ އައިސްފިޔާމު މި ދޭތެރެއަކުން ހަމަ މި ގާތްގަނޑަކަށް 2015ން ފެށިގެން ހަމަ މި ސައިކަލް ޓެކްސީއަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ބަރޯސާވެފަ މި އޮންނަނީ. މި އެއްކަލަ ހުރިހާ އެންމެން ވެސް މިހާރު ވަރަށް ބިޒީ. ބިޒީ ވީމަ ވާގޮތަކީ އެއްވެސް މީހަކު ނުއެއް ލިބޭ. ކުރިން ވެއްޖެޔާމު މި ކޮންމެސް ކުއްޖެއް އަބަދުވެސް ހުރޭ އެކީގަ އުޅެން. އެކަމަކު މިހާރު އެންމެން ބިޒީ ވީމަ ވާގޮތަކީ މީހަކު ނުއެއް ލިބޭ. ދެން ސައިކަލް ޓެކްސީ ހުންނާތީ އަސްލު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިރިއުޅެވެނީ. މި އެހެން މި ދޭތެރެއަކުން ވެސް ދިމާވި ކަމަކީ އޭތި އެޕްލިކޭޝަން ހަލާކުވި. ހަލާކުވެގެން އަސްލު ދެތިން ދުވަހަކު އުޅެން ޖެހުނީ ދެން ވަރަށް ހާލުގަ އަސްލު. ދެން ހަމަ މި ދެން ހިތަށް އެރި ދެން އަނބުރާ ވަޒީފާވެސް ދޫކޮށްލާފަ ރަށަށް ކަންނޭނގެ ދާން ޖެހޭނީ. މިހެންނެއް ނޫޅެވޭނެ. މިތާކު. ދެން އެކަމަކު ނަސީބަކުން މިހާރު އެ ފުރުސަތު އަނެއްކާވެސް އެ އައިސްގެން އެބަ ލިބޭ. ދެން އެއީ އެންމެ ބޮޑު ގޮންޖެހުމަކީ އަސްލު އެއްތަނުން އަނެއްތަނަށް އެއްކަލަ ދަތުރު ކުރުމުގަ މި ހުންނަ ގޮންޖެހުންތައް އަސްލު ވަރަށް ބޮޑަށް އޮވޭ. ދެން މާލޭގަ އެއްކަލަ ވާގޮތަކީ އެކަނި އެހާ ދުރަކަށް ހިނގާފައެއް ނުއެއް ދެވޭ. މިސާލަކަށް މި ޖެޓީ މަރުކަޒާ ހިސާބަށް މި ހިނގާލާފަ އާދެވިދާނެ. އެކަމަކު މި ޖެޓީން ގެޔަށް ދާން ވެއްޖެއްޔާ ވަރަށް ގިނަ އިރު. ހަމަ އެކަހަލަ އުނދަގޫތައް ބައިވަރު ހުރޭ އަސްލު. ފަހަރިއަކު މަންމަމެން ސަމާލުކަމަށް އަސްލު އެކަން ގެނައީ. ދެން ގެނާމަ އެ ހިސާބުން މި މާލެ އައިސް ޑޮކްޓަރަށް ދައްކާފަ ޑޮކްޓަރު އޭރު ބުނިކަމަށް ވަނީ އަނެއްހެން ބޮޑުވީމަ ރަނގަޅުވާނެ ގާތްގަނޑަކަށް 7 އަހަރު ވަރު ފަހުން ދައްކާލަބަލާށޭ. ދެން އޭރު މަންމަމެން ބުނަނީ އަސްލު އައީވެސް ހަމަ މި ރާއްޖެން ބޭރަށް ދާން ޖެހުނަސް ދާގޮތަށޭ. އެކަމު އޭރު ޑޮކްޓަރު ބުނީ މާ ކުޑައްޔޭ، އެހެން ކުޑަކަމުން އަދި ދާނެ ކަމެއް ނެތޭ. ދެން ފަހުން 7 އަހަރު ވީމަ ދެއްކީމަ ދެން ދެއްކި ޑޮކްޓަރު ވިދާޅުވި 10 އަހަރު ވީމަ ރަނގަޅުވާނެޔޭ. 10 އަހަރު ފަހުން އަޅެ ދައްކަބަލާށޭ. ދެން 10 އަހަރު ދެއްކީމަ ދެން ފާހަގަކުރީ އަސްލު މިހާރު މާ ލަސްވެއްޖެޔޭ. މި ދެން ނެތޭ އެއްވެސް އުއްމީދެއް. ދެން އެހެން ހުއްޓާ މި އަސްލުގަ އަޅުގަނޑުމެން މާލޭގަ މިހެން އުޅެނިކޮށް މި ސައުދީން އާ ކޭމްޕެއް، ލޮލުގެ ކޭމްޕެއް. ދެން އަޅުގަނޑު ހިތަށް އެރީ ދައްކާލަން. ދެން އެހެން ސައުދީ އެ ހުރިހާ ޑޮކްޓަރުން ވެސް އަސްލު ބުނީ ނުވާނެޔޭ. އެކަމަކު އެންމެ ފަހުން އެތަނުގެ އަނެއް ލީޑަރަކަށް ހުރި ޑޮކްޓަރު ބަލާފަ ބުނީ އެބައޮތޭ ފުރުސަތެއް. ދެން އެކަމަކު މި ވަރަށް އަގުބޮޑޭ އަނެއްހެން ސައުދީއަށޭ ދާން ޖެހޭނީ. ދެން ކޮންޓެކްޓް ލެންސެއް ލައްވާށޭ ޖެހޭނީ އެތެރެއަށް. ލައްވައިގެން ފެންނާނެ ހަމަ. މި ދެން އެ މަސައްކަތް ކުރަން ވެގެން މި ބެލިއިރުގަ އެކަމަކު އިންޑިއާއަށް ދެން ދިޔައީ ދައްކާލަން ވެގެން. ދެން ޗައިތޭނިޔާއިން ބުނަނީ އެކަން ވެދާނެޔޭ. އެކަމަކު ވިޔަސް އަޅުގަނޑު ލޮލުގަ ހުރި ބަލީގެ ގޮތުން މި އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ އަސްލު އެކަން ނުކުރުމޭ. އެއީ މިސާލަކަށް ފެނިފަ ފެނުން ގެއްލިދާނެޔޭ ހަމަ މި ދުވަސްކޮޅެއް ތެރޭގަވެސް. އެހެންވީމަ އެ ހިސާބުން އަސްލު އެކަން ހުއްޓާލީ. އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަނީ އެއްކަލަ މި ދިރިއުޅުމުގަ ހުންނާނެޔޭ ދަތިވާނެ އުނދަގޫވާނެ ބައިވަރު ކަންކަން، ބައިވަރު ކަންކަން ދިމާވެގެންނޭ އަސްލު ދިރިއުޅުން ދިރިއުޅުމަކަށް ވާނީ. ދެން އެހެންވީމަ އަސްލު އެހާ ބޮޑަކަށް ނުހުރޭ އެއްކަލަ މިވަނަ ދުވަހަކީ އެ ދެން ވަރަށް އުނދަގޫވީ ދުވަހެކޭ، ވަރަށް ދަތިވީ ދުވަހެކޭ، އެހެން ބުނާ ދުވަހެއް، އެހެން ބުނާނެ ސީދާ ދުވަހެއް ނުހުރޭ. އެކަމަކު ވަރަށް ދެރަވި ދުވަހެއް އެ މަންމަ ނިޔާވި ދުވަސް. ދެން މަންމަ އަޅުގަނޑުގެ އަނެއްހެން ހުރިހާ ކަމެއް އޭރުވެސް ކުރަނީ. ދެން ފަހުން އަޅުން މިކޮޅަށް އައި ފަހުން މަންމަޔާ ނުލާ އަނެއްހެން އުޅެން ދަސްވީ. އެކަމަކު މިހާރުވެސް އަސްލު މަންމަ މަތިން ވަރަށް ހަނދާންވާނެ ކާގަޑިތަކުގަ އަބަދުވެސް އަނެއްހެން މި އަޅުން ނުޖެހޭނެ. މި އެހެންވެގެން އަސްލު އަޅުން އަތަކުން ނުވެސް ކަން ސަމްސަލުން ކައި އުޅެނީވެސް. އެހެންވީމަ އެއީ ދެން ވަރަށް ދެރަވި ދުވަހެއް އަސްލު. މި ދަތި ދުވަސްތައް އަސްލު އައި އަޅުންގެ ހަޔާތުގަވެސް ހަމަ ވަރަށް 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 ދަތިކޮށް ދިޔަ ދުވަސްކޮޅެއް ދިޔަ. އެއީ އަޅުން ފުރަތަމަ މި 2018ގަ ކައިވެނި ކުރީ. ދެން ކައިވެނިކޮށްގެން ދަރިފުޅަކު ލިބުނީ 2020ގަ. އެ ހަމަ ކޮވިޑަށް ރާއްޖެ އެއްކޮށް ބަންދުކޮށްފަ އޮތީ. ދެން އޭރުގަ އަސްލު މި ވަރަށް ދަތިކޮށް ދިޔައީ. މާލީ ގޮތުން ވެސް މި އެހެން ގޮތްގޮތުން ވެސް އަސްލު ވަރަށް ދަތިކޮށް ދިޔައީ. ދެން ނަސީބު ރަނގަޅުކަމުން އަސްލު މި އަޅުގަނޑުގެ ރައްޓެހިންނާ އަންހެނުންގެ ތިމާގެ މީހުންގެ މި އެހީތެރިކަމާ އެކީގަ އަސްލު މި ހިސާބަށް އާދެވުނީ. ދެން އޭރު ރޯދަ މަހެއްގަ ވިހަން ޖެހުނީ. ޖެހުނު އިރުވެސް އަންހެނުންގެ ފަހަރިއެއް އަސްލު ވަރަށް ވަރަށް ރަނގަޅު މި ހަމަ ގޭގެ މަސައްކަތް ކުރަމުން ހޮސްޕިޓަލް ބަލަހައްޓަމުން ވަރަށް ރަނގަޅަށް އަސްލު ކޮށްދިން މަސައްކަތެއް އެއީ. ދެން އެ ދުވަސްތައް އަސްލު ވަރަށް ހަނދާނުގަ އަދިވެސް ހުރޭ. ހަމަ މި ބުނާހެން އަންހެނުން ވެސް މި އޭރު ރޮއިފަ ކިޔާނެ ދެން ކިހިނެއް ހެއްޔޭ ދެން ހަދާނީ. ދެން އަޅުމެން އޭރުގަ މި ދިރިއުޅުން ދުނިޔޭގަ އުޅެންޏާ ގޮތެއް ހުހެއް ނުވާނެ. ކޮންމެވެސް ގޮތެއް އިރާދަކުރެއްވިޔާ އޮންނާނެ. އެހެންވީމަ އެގޮތަށް ވިސްނައިގެން އަސްލު މިހާރު މިހިސާބަށް މި އާދެވުނީ. އެގޮތަށް އެހީތެރިވާ ފަރާތްތައް ފާހަގަކުރަންޏާ ވަރަށް ބައިވަރު ފަރާތްތައް ފާހަގަކުރަން ޖެހޭނެ. އަޅުމެންގެ ރަށުގަ، މި ރަށުގެ ބައިވަރު މީހުން މާލޭގަ އުޅޭ، ހަމަ މި ވަރަށް ވަރަށް އަސްލު ރަނގަޅު، ވަރަށް ދީލަތި ބޭފުޅުން އުޅޭ. އަނީ އަޅުން ހަމަ މި ކަމަކު ބުނާއިރަށް މި ހަމަ އެ ކަމެއް ކިރިޔާވެސް ކޮށްދޭން އޮވެއްޖިއްޔާމު ހަމަ ގިނަ ބޭފުޅުން ކޮށްދެއްވާ. ހަމަ އެގޮތުން ވެސް ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހޭ މި ކަހަލަ ފުރުސަތެއްގަ ހަމަ މި އެޑަމް. އެޑަމް އަކީ ދެން އަޅުގަނޑުގެ ވަރަށް ގާތް މީހެއް. މި އަބަދުވެސް ދެން އޭނާ ކައިރިގަ ހަމަ އަޅުގަނޑު ބުނަން ޖެހޭނެ މިހާރު މިވަނަ ކަމަކަށޭ މި ދަތިވެގެން މިއުޅެނީ. އެހެންވީމަ މި އިރާދަކުރެއްވިޔާ އޭނަ ވާވަރަކުން އަޅުގަނޑަށް ހަމަ އެކަމެއް ކޮށްދީފަ ހުރީ. އަސްލު އަޅުމެން މި މަސައްކަތް ކުރަނީ މި ލޯފަން ކުދިންގެ ހައްގުގަ ޖަމިއްޔާއެއް ހަދައިގެން ޖަމިއްޔާ ވުޖޫދުކޮށްގެން އަޅުމެން މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހެނީ. އަޅުން ކުރިން ފާހަގަކުރިހެން ތައުލީމުން އަޅުމެން މަހުރޫމް ވެއްޖެޔޭ. އެކަމަކު އަޅުމެންނަކަށް ނޭދެމޭ މި މުޅި ހަޔާތުގަ ދެން އަންނަ ތިބި ޖީލްތައްވެސް ތައުލީމް ނުލިބިގެން އަޅުމެން މި އުފުލި ތަކުލީފް، އަޅުމެން މި އުފުލަން ޖެހޭ ތަކުލީފްތައް އުފުލާކަށް. މިހާރު މިސާލަކަށް އަޅުމެން ޖަމިއްޔާއިން ހިންގަނީ، އަސްލު ޖަމިއްޔާއިން ހިންގިޔަކަސް މި ރާއްޖެއިން ބޭރުގެ މީހުންނާ މުއާމަލާތު ކުރެވޭނެ ގޮތެއް އަޅުމެންނަކަށް ނެތް. އެކަމަކު އެމީހުންނާ މުއާމަލާތު ކުރަން ވެސް އެބަ ޖެހޭ. ކުރަން ބަލާއިރު ވެސް އެކަން ކުރެވޭނެ އަސްލު އެކަށީގެންވާ ވަސީލަތްތަކެއް ނުވެ ހުރޭ. މި އެކަމެއް ނުވެސް ކުރެވޭ. އެހެންވީމަ އަޅުމެން ބޮޑަށް ހަމަ މި ލޯކަލް ޖަމިއްޔާއެއް ގޮތުގަ މި މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހެނީ. މި އިންޓަރނޭޝަނަލް ފަންޑު ވެސް މިސާލަކަށް މި ލިބެން ހޯދަން ބޭނުންވިޔަސް އެކަން ކުރެވޭނެ ގޮތެއް ވެސް ނޯވޭ. އަޅުމެންގެ ޖީލް މި ތިބީ ހަމަ ހުސް، އަނެއްހެން ބުނަންޏާ ތައުލީމުން މަހުރޫމްވެފަ ތިބި ކުދިން. ދެން އެހެން އަންނަ ޖީލްތައް އަޅުން ދެކެން ބޭނުން އެއްކަ ލޯފަން ކުދިންނަކީ މުޖުތަމައުގަ މި ބޭނުން ހިފޭ ބޭނުންތެރި މި ވަޒީފާ އޯކޭ މިސާލަކަށް ދެނީ، އެކަމަކު އެ ވަޒީފާ ދިނުމެއް ނޫން އަސްލު މީގަ މުހިންމީކީ. ވަޒީފާގަ ކުރާ މަސައްކަތާ އެ ކުއްޖެއްގެ ހުނަރު އެ ވަޒީފާގެ ސަބަބުން އަސްލު އެ ކުރިއަރައިގެން ދާ، އަރައިގެން ދިއުމަށް އެ ލިބެންޖެހޭ ފުރުސަތުތައް ދިނުން. އެ ފުރުސަތުތައް އަސްލު ލިބޭނެ ދުވަހަކަށް އަޅުން އުއްމީދު ކުރަނީ. އަސްލު މިހިސާބަށް އައީ ވަރަށް ބައިވަރު، ވަރަށް ބައިވަރު، ވަރަށް ބައިވަރު މީހުންގެ އެހީތެރިކަމާއެކީގަ. ވަކި ހާއްސަ މީހަކަށް އެހެން ޝުކުރު ދެންނެވޭކަށް ވެސް ނޯންނާނެ ކަންނޭ އަސްލުގަ. އެކަމަކު ހަމަ މި ހިސާބަށް ގެނައުމަށްޓަކާ މި އެހީތެރިކަން ފޯރުކޮށްދިން ހަމަ ހުރިހާ ފަރާތްތަކަށް. މާލެ އައިސް މާލޭގަ މަޑުކުރަން ޖެހުނު އިރު މާލޭގަ ހަމަ އަމިއްލަ ކޮޓަރީގަ ބެހެއްޓި ހަމަ ރައްޓެއްސެއް އުޅޭނެ. މި އެގޮތަށް ހަމަ މި ހަރަދު ކުރަން ޖެހޭ ހާލަތުގަ ހަރަދު ކޮށްދޭ މީހުން ތިބޭ. މި އެކަހަލަ ހަމަ ހުރިހާ ފަރާތްތަކަށް ރަށުގަ ތިބި އާއިލާ މީހުންނަށް ވެސް ހަމަ މި އަންހެނުންނަށް ވެސް ހަމަ މި ވަރަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާއޭ. އަސްލު މި ހިސާބަށް އާދެވުނީ ވަރަށް ގިނަ ބައެއްގެ ވަރަށް ބުރަ މަސައްކަތުން އަސްލު މިހާރު ދިރިއުޅުން މި ހިސާބަށް ގެނެވިފަ އޮތީ.